En la EPS indígena Anas Wayuu estamos promoviendo la estrategia 4x4, dirigido a personas de 18 a 70 años o con enfermedades crónicas preexistentes. Consiste en evitar el consumo de tabaco, reducir el consumo de alcohol, tener una alimentación saludable, rica en frutas, verduras y aumentar la actividad física. Cuatro hábitos claves para prevenir cuatro enfermedades no transmisibles como la diabetes, el cáncer, la enfermedad cardiovascular y pulmonares crónicas. Un mensaje de la EPS indígena Anas Wayuu. Juntos gestionamos salud. Vigilado Supersalud. Tü EPSIkat Anas Wayuu, wayakanairua, eesü shi'ipapa'a tü a'yatawaakat 4x4 münüsü, namüinjatü na wayuukanairua eekai na 18 juya sünainmüin 70 juya, eekai ayuulin jüirua, eetüjütkalia ayuulin nanain paalainkat. Tü süpülajatü aa'inmajirawaa suulia nakamajüin, suulia nasüin ma'i waneepia otta anainjatüin tü eküülü nekakat, tü süchon wunu'u joutkalü maa'ulu yaa, waraittüinjana, awataainjana, nnojoishii joyotüinjana otta süliru'uinjana ne'e waneepia. Pienchisü akuaippa tü lotokot süpüla aa'inmajirawaa suulia wanülüü tü nnojotkat apütünüin, a'ipajaanüin wapüla wayakana wane'ewai lukuu. Jarat shia türa suukalaakat asha, tü cáncer münakat otta ayuulii sünain waa'in otta sünain wapana. Jünüiki jümüin tü EPSIkat Anas Wayuu. Jiakana otta wayakana, achajaajiraashii wakuaippa süpüla anaa. Anajüna aa'uchii waya natüma na anajüliikana saa'u anaa.